Jemon, ei, ittya bekkun ekjut oi. Ami dibe uri manuj jodi ekjut oi pari, tarayo sanye uri ekjut oile jodi ittya upor moholot, orthat amar upodesta Priyopal Bhante loge jogajog gurinei jodi tara ei somosto iri goron, asha gori tararao upokrit obo. Ar bej lamba dore hudum, ittya ei je utsob panor, ei mela utsob pan je gotton gabujje gaburigune, ami buro burigune jothesto Biju Mela upolokke ei jironi holabot ami Baisora Hulia, ei je bap bhei, ma bon, miline je utsob pan gotton, je utsob pan or, mui hub huji agong. Te beparan oye hi, ei jabot ei je Baisorat ami bosorot guritte 30-40 bojoro ugure or. Kintu ei sanye utsob ami agedi honodin guri no pari. Eccha prosaoner ujjogi dene amiyo huji oye. Ecche ei haman je gotton tara, te asha gorong ei hamandoi ei je jodi video gora jai, bibhinno jagat debak sunibak, Baisorat je ami matro ekadam Chakma agi, manuj je tegon bari bej noi. Ei olpo manujor moddheyo je eseni ekkan amar anondo utsob guribar je ayojon gocchon, ei gabujje gaburigune, senatte mui tarare ashirbad duong. Tobe jodi ekkuno agede ami Baisoranot amattun permanent hono settlement nei, jaga jomin nei, ar jodi odhur bobissote iyeni jodi ei jagani ami settlement pei, mui asha gorong ittun double, di double, tin double ami utsob aro guri paribo. Ar ei somosto iyeni gotte gele agedi jemon ekku age hoi jiyonge hi, 30-40 bojor bosobas jodio gurir, eseni ham ami guri no pari. Te amare ekkan subhaggo agede, ei dui ek bojor age ami ekko dhormo guru peyei, jar nam Priyopal Bhante. Te amare jothesto upodes diye, ta upodes ani peinei ami, ta doge ta upodesor hoda mani solinei ecche ami ei iskulot ecchei. Anole 30-40 bojor jabot agede esanye do Anondo Utsob guri no pari, ami sanye monusto nei, sob somoi chinta thedo, ecche homole election guribe ki, huttun hudu jebong, de jebong, ekkunu sei chinta ani ekkena hom oye, ar hidde hom oye, ekmatro ini ei je amar Priyopal, iye, ei je Priyopal Bhanter upodes mani solanai ami jothesto upokrito oyei. Aro ei Assamor moddhe judu judu amar Chakma somaj agon, Chakma agon, sigunore mui onurot gorongotte ei Biju Melanor through di tarayo jemon ei ittya bekkun ekjut oi. Ami dibe uri manuj jodi ekjut oi pari, tarayo sanye uri ekjut oine jodi ittya upor moholot, orthat amar upodesta Priyopal Bhanter loge jogajog gurinei jodi tara ei somosto iri goron, asha gorong tararao upokrit obo. Ar bej lamba suguro hi hodung, eccha ei je utsob panor, ei mela utsob pan je gotton gabujje gaburigune, ami buro burigune jothesto hina hoide ami gombhir ebong tarare ashirbad guri, aro bobissote jemon ittun digun tingun dangor gurine dole guri paron, ei hodan hoine Bhogoban Buddhore ebong Priyopal Bhantere bondona janine mui mor khudro boktobyo iyot sajjo gorongor.